My name is Sengkamchi R Marak from Sacred Heart Higher Secondary School, Dalu, class 11. My talent is art and craft. Judges, can I speak in Garo? Anga iako training-oniko skie ra·a. Anga iasan ong·aija bang·a skianirangko man·aha training-o. Anga iako tarina gita a·bachenga a·jagni koroksao. Iako tarina anga salgni ata ba salgittam, salbri dake nanga. Salang walang ka·ode anga salgni atake matchotaia, indiba anga iako salorang ka·a ong·ode, iako salbri salbonga nanga. Anga iako tarina gita plastikko jakkala, wa·a jakkala aro tyre. Anga iako tarina ia chiko gol sole mingna anga iako ia a·samchiko kae ra·chenga aro paksachikoba kae ra·a. Indakemnade anga iako ia a·samko design on·a. Indakemna iako ia jatchiko indakemnade anga iako iako nigi kajotera. Iani ja·mande anga gol on·a iano. Ba·emna ge·gni on·a. Indakemna iako anga iako design ka·a, iasan design on·a man·ja aro bang·a design-rang donga. Anga iako design on·ani ja·mano ia a·samko ka·a. Iani ja·manode anga ia tyre-ko teka iano. Iani ja·mande anga iano nabako taria. Iasan ong·aia. Thank you.